Vundaag köönt wi mal wedder en beten wat knabbern. De 26. Februar is de Dag vun de Pistazie. Total nobel an un för sik is de Pistazie doch de düerste Nutt vun de Welt. Also, Nutt stimmt egens gor nich so richtig, denn ut botaansche Sicht höört de Pistazie egens de Steenfrüchten mit to. In't ole Babylon hebbt se de Schalen as Währung bruukt. Hett een fröher Pistazien klaut, muss he mit de Doodsstraaf reken. In Sizilien passt de Polizei hüüt noch op de Pistazienfeller op, denn de siziliaansche Pistazie is ganz besünners düer. Dat Woort Pistazie is in Düütschland in't 16. Johrhunnert opkamen un geiht op dat middelpersische Pistak torüch. Dat heet so veel as „Frucht der Pistazie“. De olen Greken hebbt dat denn mit Pistake övernahmen un in't Latiensche stööt wi op de Pistacia. Blangbi: In China heet de Pistazie översett „fröhliche Nutt“. De Pistazie kann bet 12 Meters hooch un 300 Johr oolt warrn. Twoors warrt de Bööm sünnerlich in Grekenland, den Iran, de Türkei un de USA anboot, man ok hier in Düütschland hett de Steenfrucht ehr Frünnen. Üm un bi 12.000 Tünnen Pistazien eet de Düütschen in't Johr. Un dat is gor nich mal so verkehrt, denn de is bannig goot för de Gesundheit. Fröher hett een ehr geern bi Tähnpien oder Leverzirrhoos nahmen. Dat Kalium in de Pistazie is goot för de Muskeln un den Blootdruck. Un wiel dat se noch Masse Vitamin E un B6 hett, is se ok goot för dat Immunsystem. Also, ik meen, dat sünd wohrhaft teemlich gode Grünn, dat een ehr en egen Fierdag günnt.